Аски, март 8-ӧд лунӧ, миянлы окота казьтыштны Кылтовса манастырысь чойяс йылысь. Монахиняяс видзӧны важ традицияяс, примитӧны паломникъясӧс, вердӧны стрӧитчысь да волонтёръясӧс. Кевмысьӧны ставыс на. Вежа чойяс ӧтмунӧмлы вичкоын матӧ 30 во нин. Аньяслӧн мывкыдлун йылысь репортаж. Манастырӧ оз мунны, а воӧны. Пинна матушка Кылтовса храмын матӧ 20 во нин. Сійӧ, кыдзи и мукӧд чойяс, кужӧ унатор. Ӧд кор вежа инсӧ дзоньталісны, аньяс вӧчисны быд удж. О Боге мы всегда знали, но что Бог есть. Ен йылысь ми тӧдім пыр, а тайӧ манастыр йылысь «Вера» газетысь лыдди. Водзын пыр чайті, мый храмӧ воӧны сӧмын олӧмаяс, а вӧлӧмӧ, томъяс тшӧтш. Тайӧ менӧ шензьӧдіс, ме тшӧтш шуи локны, тадзи кольччи. Манастырын уджыд уна, но лыддьысьӧм да сьылӧм вылӧ пыр эм кад. Пинна матушка бӧрйис ен ӧбразъяс серпасалӧм. Я выучилась, матушка Елизавета ещё учится. Ме велӧдчи, ми ӧд пыр серпасалім школаын, а тайӧ туйвизьсӧ эг прӧста бӧрйы. Тані мастерскӧйяс вӧліны: серпасалан, вурсян, сёйысь вӧчасян. Юалім, позяс-ӧ волыны Калужскӧйӧ велӧдчыны. Миянӧс босьтісны. Окота ас мастерскӧй восьтыны, мед кӧть ичӧтикӧс. Талун стрӧитчысьяс выльмӧдӧны храм пӧжар бӧрын. Чойяс быдлаын отсасьӧны. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг найӧ збодерӧсь. А ышӧдӧ буртор вылӧ Стефанида игуменья, Кылтовса храмын настоятель. На нашем монастыре очень хорошо проявляются слова: «В немощи человеческой сила Божия является». Ну, что мы... Миянлы лӧсялӧны кывъяс: «В немощи человеческой сила Божья является». Ми, олӧма аньяс, эськӧ мый и вермам вӧчны. А со тай, храм выльмӧ, уджъяс мунӧны, сы мында радлун, и ставыс Ен отсӧгӧн артмӧ. Сыктывкарса олысь Татьяна Корольчук 25 во нин отсасьӧ храмлы. 90-ӧд воясӧ на аслас шестёркаӧн вичкоӧ ваявліс сёян-юан. Монахиняяс юксисны татчӧс олысь да паломникъяскӧд. Отсасьӧ Татьяна и ӧні. 70 арӧса ань пыр на новлӧдлӧ машина. Мне 70 лет. У меня четверо детей. Меным 70 арӧс нин, нёль челядь, 10 нук-нучка, и отсася. Велӧдчывлі машина вӧдитны, мед татчӧ волыны да отсасьны, ваявны мыйкӧ. Ӧд тані ставныс аньяс. Верӧс бокӧ оз кольччы, пиӧй. Матӧ 30 во вежа чойясӧс котыртӧ Стефанида матушка. Найӧ водзӧ нуӧдӧны важ традицияяс, а татшӧм оласног бӧрйӧ оз быдӧн.